Cjistiel infestât. Al jere une volte un siorut che al veve non Ugo e che di mistîr al faseve il vuardian dal cjistiel di Darcjan Disore. Al jere a stâ inte cjasute di len in bande dal cjistiel e cun lui a stavin ancje lis sôs besteutis: un cjan di cjace, un gjat neri, dôs gjalinis, trê ocjis e cuatri surisins. Di cuant che e jere muarte la parone, però, i afârs no lavin masse ben. La int no lave plui a visitâ il cjistiel come une volte, e lis palanchis ae fin dal an a jerin simpri mancul. Il palaç al jere passât di man aes fiis de vecje parone, che però a stavin in citât e dal cjistiel no ur interessave gran. Une dì si presentarin te cort cu la scuse di volê passâ un fin di setemane alì in ricuart de mari. Ugo al prontà lis stanziis inte ale di man drete, al proviodè di preparâ une buine cene e po dopo lis cumià: «Se o vessis dibisugne di me, al baste sunâ la campanele e jo o rivarai dal moment. Buine sere, sioris, e buine permanence.» Lis dôs sûrs a jerin brutis boconis e cul nâs a spice, e cuant che Ugo al fo jessût, tra un bocon e chel altri, a scomençarin a dî: «Dì po, o vin di movisi a vendi il palaç, che no nus restin plui masse bêçs.» «Tu âs reson, doman viodìn di meti i fiers in aghe.» Ugo, però, che al jere restât di fûr de puarte, al veve sintût dut. «Joi, puar mai me», al disè disperât, «cumò ce fasio? Dulà voio?» Al passà la gnot te casope, vaint tant che un stricei, e ancje lis besteutis a jerin avilidis tal viodilu cussì. Al cjan, inalore, i vignì une idee. «Sintît achì, amîs», al disè a chei altris animâi, «doman di sere, cuant che chês dôs femenatis si indurmidissaran, o tacarìn sot. No rivaran nancje a fâ lis valîs pe fufe.» E cussì ur spiegà il plan intai particolârs. La sere dopo, Ugo al servì di gnûf la cene, al cumiatà lis paronis e, come la gnot prime, si sierà te casope a disperâsi. Torundis, lis dôs sûrs si indurmidirin, ma, cuant che l'orloi al sunà la miezegnot, alc lis dismovè a colp. Sbababam! Il barcon de cjamare si spalancà cuntun buf di aiar e lis antis a tacarin a sbati cuintri dal mûr. Lis femenatis si jevarin sù dal moment pal spac. «Ce raze di vuardian! Nancje bon di sierâ ben il barcon», disè une. Intant il cjan al jere lât cu lis gjalinis te stanzie juste parsore di chê des paronis, e al veve sparniçât blave dapardut. Lis gjalinis a tacarin a becotâ chi e là, lant ator ator pe stanzie. Chês biadis che a jerin sot si sgrisularin. «Ma ce isal stât? Âstu sintût ancje tu?» e domandà une, cjapant sù un spieli par difindisi. Chê altre alore e grampà la scove come une spade e, schene cuintri schene, a ziravin torator de stanzie. Il gjat neri, alore, al jentrà di scuindon tal bagn, al tirà fûr lis ongulis e al tacà a sgrifâ il spieli passant par ben lis sgrifis di ca e di là. Tal stes moment, i surisins a tacarin a cori sù e jù pai mûrs e lis ocjis a sbatevin lis alis intor dai barcons. «Pensistu ancje tu ce che pensi jo?» e barbotà une. «Sì, il cjistiel al è infestât!» e rispuindè chê altre, cu lis gjambis che i clopavin pe pôre. La gnot e fo lungje e lis femenatis no rivarin a sierâ i voi, ma sul cricâ dal dì a spessearin a vierzi lis valîs e a butâ dentri a sdavàs i vistîts e dut ce che ur capitave pes mans. Ugo al jere bielzà a vore tal zardin e al sintì dut un tananai che al vignive di dentri dal palaç. Al stave par gjavâsi lis manecis e lâ a dâ un cuc, cuant che il porton dal palaç si spalancà di bot. Lis dôs sûrs, ancjemò cu la cjamese di gnot intor, a stavin scjampant vie dal cjistiel. «Tegnital, tegnital tu, chel cjistielat!» e berghelà une. «No volìn plui savê nuie, ni dal palaç, ni di te», disè chê altre, slungjant il pas. E fra chescj berlis a montarin in machine e vie lôr. Nissun lis à plui viodudis ni sintudis. La novitât e passà di une bocje a chê altre e in pôc timp il cjistiel al tornà a jemplâsi di int, dute bramose di cjatâsi denant cualchi fantasime. Ugo, nancje a dîlu, al jere content come une Pasche, ma nol rivà mai adore a savê ce dal diaul che al fos sucedût in chê gnot.